Rimchaksoa angni video-na, ian na·songna da·alba SR-na changsatai video ra·bajok. Na·song SR-o iako kal·e nina gita man·gen. Date ian 27 jasni 26. Date 27 jasni 26. Na·songna ian SR-o kal·e nina gita video ra·baha ripengrang. Na·song SR-o iako kal·e nibo. SR-o iako normal ka·emna aro dingtangmancha hit-naba on·atgen. On·atgiparangoniko normal aro hit dakemingna na·song kal·e nina gita man·gen. Ian SR-o na·song 38, 34, sorry, 84, 47, 79, 95, 34, 87 aro 49, 75, 91, dakemingna 37, 89, aro 45, 71. Ian ripengrang. Iakon na·song, sorry, adi 71 sachim. 71, iakon na·song SR-o normal ka·emna kal·e nibone. SR-o kal·bo, normal ka·emna kal·e nibo. Aro dingtangmancha hit-naba on·atgen. Hit unikoba na·song kal·e nibo. Bang·a bangja na·simangni risk-o baditani kal·na sika, na·simang kal·e niaibo. Ian na·songna salanti FR aro SR on·atenga. FR aro SR on·atgipaoni ge·sari ge·sa success ong·telaiamo. Uni gimin mijaloba FR on·atgipade success ong·a. Indiba da·alde, sorry, SR-na on·atgipade success ong·jaha, indiba da·alara mai rokom ong·genmo. Ian hit-o iako kal·e nibo 51, 39, 85, 41, 35, 81, 31. Iako normal ka·e aro iako hit ka·e. Na·simang gong 10 chikni gamgope kal·e niaibo. Gong 10 chikni gamgope kal·e nion na·song komibioba 300 ba 200 dake rongsan bon·aigen. 300 komibioba na·simang bon·genchimoba, na·song ianoniko re·batelgenchim ong·ode, 300 bon·eba 400 ba 500-ode, hajirana gita lapkode man·aigenmo ripengrang. Uni gimin jemangan kal·a kal·bo. Taimina jemangan ia angni channel-ko subscribe ka·kuja, channel-ko subscribe ka·e aro video-ko namnikgenchimode like ka·e, share ka·e, kantirong dakgipa siktipe donangpabomo. Aro kal·genchim ong·ode na·simang ultae kal·bo, maina ultae kal·osa nambata. Masakbade ultajagenchim ong·ode, haida ultae re·baode loss ong·naba dongamo. Uni gimin na·simangni kusisa, man·a ong·ode ultabo, ba ultajaode na·simang iakon bai bai kal·aibo. Iakon 27 aro jasni 26. Na·simang iakon hit-na normal aro hit ka·emingna kal·e nibo. Jemang kal·a, kal·bo.